Te oviri pu'i'u kanea hakatu. No te hana i tenei tau haina, mea nui te hakatu ite e ha'ahanatia e te tuhuna epo ka'aea. E avai nei te oviri pu'i'u kanea hakatu. E mea hana mae'a no te ha'ahana ia ia. I tenei a, e to'o oe i te pu'i'u kanea hakatu no te hana i te tau oviri, e no te apapa ia atou. Ua peipei oe? No tenei hana, e ma'ima'itia e tahi papaoa no te hana, te pu'i'u kanea hakatu, te kohe ana, me te po'o akau pakahakaha. Ua peipei paotu ta oe tau haina? E na tatou a tiohi. E tahi papaoa no te hana, te pu'i'u kanea hakatu, te kohe ana, me te po'o akau pakahakaha. Ua peipei oe? E timata tatou. E kanahau meita'i ta oe hana, mei te mea e tu oe me te ha'ahana na ima o oe. A vae e tahi po'o pu'i'u. Ha'avi'i me na ima o oe, a ko'e a, i una o te papaoa no te ha'apepe'e ia ia. A kanea mai e tahi poro kapoipoi. I tenei, ua hei meita'i te pepe'e o tenei pu'i'u no te hana ia ia. A to'o i te kohe. A kaoti e tahi po'o pu'i'u. Ha'avi'i i oto na ima o oe, ia koana mai e poro kapoipoi. A vai tenei poro i no he papaoa. Ha'avi'i ia ia i mua, i hope, ma te pi'omi me te ima no te ha'akoa ia ia. Koana mai e oviri pu'i'u. A hana hakaua atii nei me tahipito tau po'o pu'i'u. Nui te oviri pu'i'u e koana mai ia oe. E koana ta oe e to'o i tenei tau oviri no te kanea te tau haina ha'akanahau. Ha'atutuki na paona, ua pao, a pi'omi. No te hana i te haina me he haina fafao te hakatu, e ma'ima'itia tenei tau oviri motou meita'i. A to'o e tahi oviri, a kariri, e a pi'omi no te ha'apakahakaha ia ia. A to'o hakaua e tahi oviri, a tu'u ma te ta'i. Mei te mea pakoa o'o, a kaoti. A tu'u te toena o te tau oviri, titahi ma una o titahi. Mo'i e tuha'a i te pi'omi. A tu'u to oe ima i oto tenei haina fafao. A to'o te akau pakahakaha no te ha'amenia ma vaho o te faona. O i ha'ahana mai nei oe tenei tau oviri pu'i'u kanea hakatu no te kanea i tenei tau haina. I tenei, e keu tatou. E avai nei e to'u haina: e tahi ipu fafao patua rahu, e tahi enata, me titahi kaiu ipu inu vai. Hakaite mai e aha te haina i kaneatia me te oviri pu'i'u. Oia ana. Ua koana ia oe. Te ipu fafao patua rahu me te ipu inu vai. A hakaono meita'i. A ha'amau mai. E pi'omi nei au i no he poro. A pe'au ma hope o'u. E pi'omi nei au. E poro. E ha'amenia nei au ma vaho o te faona. A pe'au ma hope o'u. E ha'amenia nei au. Tau ha'ahanatina ke atu e ha'ahanatia nei e te tau tuhuna epo ka'aea.